High tide, huh? Oh, tsunami. जी हाँ, हम बात करता है वालेबसंगा से, वीरेन नायर। हम वालेबसंगा स्कूल, नियादा स्कूल। अच्छा, हम बात करता है, हमार पास कुछ यहाँ बचा नहीं है। हम जोनुस तूफान चला है, हम अपन लड़कन के लेके खाली गद्दा के नीचे रहा, गद्दा ओढ़ के कि हमार लड़कन को कम से बच जाए। बहुत जस्ती हवा रहा। But इतना चीज अच्छा रहा, अभी हम गया बुनीबाव में, आइस रहा मिनिस्टर, हम गया बुनीबाव पहुँचा। जब हम वहाँ मिनिस्टर के लगे पहुँचा, मिनिस्टर से बात करा कि हमार घर यहाँ इतना भारी दुख है, हमार घर में ना पानी रहा, कुछ नहीं रहा। जब हम मिनिस्टर के लगे पहुँचा, मिनिस्टर, इतना अच्छा ई सरकार है कि जब हम वहाँ पहुँचा, त मिनिस्टर same time हमार लगे यहाँ पानी भेज दीस, पानी लोरी घरे भेजीस। तब हम बात करा कि हमें चाहे कुछ हमार रहे के जगह दे दो ना, हमार सब चीज भीज गए। तब मिनिस्टर तो भेज दीस आप लोग के कि जाओ अच्छा देखो, यहाँ स्कूल पे ढेर जन है, right? हमें, ई सरकार हमार लिए बहुत अच्छा है, सब कुछ अच्छा है हमार लिए, सब कुछ भरपूर करीस है। पानी लोरी, हमार को कुछ नहीं रहा यहाँ पे। हमारे सर, देखो, हमार पास यहाँ कुछ बचा नहीं, लड़का नहीं हमार पास, घर हमार लगे कुछ, सब उड़ गए। सरकार के लिए हम, बहुत अच्छा है हमार सरकार से, इतने हमें बोले के लिए।